Anapa akabin nèka ma' dianjurkan èsalameddhin? Padahal makè kabin tek-ngètek can, ghâllu ra. Èkoca' tek-ngètek can orèng. Pas èkoca' sirri ko, padahal la padâ. Wèllina bâdâ, saksèna bâdâ, bhender? Mas kabinna bâdâ. Iyâ lora kabin kèng bi' orèng pas èkoca' sirri. Iyâ apa bhidhâna? Sirri bân ta' sirri. Pas ngoca', "È sirri yâ." Bâdâ, ghi. Ghi, bâdâ kan, tuh. "È sirri yâ." Bhidhâna napa? Tidak resmi menurut hukum pemerintah. Ghâruwa nyamana sirri. Iyâ bâdâ tèng pangolo. Èkèng risiko mon bâdâ tèng. Pakawinan, srèt, dâgghi' jhâ' bârâmpa, dâgghi' ngabâlâ ka Pa' Tèngghi, srèt, srèt, lè jhâ' ngoncèng. Lè cokop jârèya. Duwâ' rapat, ghighiri orèng. Mon jhâ' la ta' andi'. Patèrès pakabin. Bhender? Tapi ternyata Nabi itu ndak berkehendak seperti itu. Nabi ini makon, "Aulim walau bisyatin." Mabâdâ walimah, yâ, bân, yâ, dinah makè ghun nyambelli embi' sèttong. Dhâddhi, embi' sèttong ka'dinto menurut Nabi adalah palèng kènè'. Acara palèng kènè' nè nyambelli embi' sèttong. Palèng kènè' jârèya. Mon è kanto bânnè embi', sapè, ghi. Sapè. Ghi' èlang dhâghingnga. Ghu'-ghâgghu' bân sè nolongè, ro. Bâdâ kèya, bâdâ kèya. Ya Allah. Padâ pangangghep kèya rèng dinna'. Adhu, kennengnga katto, ko'. La ilaha illallah. Kennengnga. Apa ta' nèng-tèng ènthèng jârèya? Hah? Lobâr. Tang nèng kabhâr sampèyan, yo. Ko' sampè' bânnya' ceppo panyakèt. Ambu jhâ' ngala'an, yo. Ko' sako-tako è dâiyâ, ya. Tako' mè' panyakèt dengan lè ka sè ngala'. Wes, mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, mènabi mantan ka'dissa', èpakon salameddhân. Anapa? I'lanun nikah. Kèng terro ngomomaghiyâ ka orèng, "Ya', la marè akabin." Kan sanèka. Jhâ' sakènga jèng-ghunjhing, buru ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' kèra èrasanè orèng. Pas ngoca', "Harus saper." Ya, mantan anyar. Sè bâri' rowa madâ jero. Abbo. Iyâ, iyâ. Dhâddhi rowa mantan. Abbo iyâ iko, ah. Masa ta' tao, Bu, anjir. Apa sakè', wa? Mon la patoju' negghu'i ka tabun dâlânan kellet dâ' iyâ, jârèya. Jârèya kèng mantan anyar, jârèya. Mula negghu' bessèna ro la andi' ana' duwâ', ro. Rèng-rèng kadhâng sè lakè' wah ngoca' mara ra negghu', ya. Todus, ra. Pas todus. Ma' mon bilân, ècangkeddhem, Mas. Tako' buru. Tako' èlang, mon mangkèn makè la èlang, la jâ' iyâ, iyâ, yu. Adhu, èngghi, ko'. Dhâddhi lakèna la ta' patè kabhuto, kon, man, yu. Sènga', la, kèdingngaghi, nikmat itu baru terasa bila sudah tiada. Sènga'. Sènga'. Sella tadâ' nangèssa. Sènga'. Dâgghi' wah nèng-onèng selingkuh bân orèng laèn. Ternyata wah akabin, ternyata tidak sesuai ekspektasi. Sangko jân sennengnga, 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 ternyata ta' senneng, apèsa polè. Pas nangès, pas enga' ka sè towa. Ya. Enga' ka sè towa. Betul iku, ah. Wa' pangalaman, herra. Enga' ka sè towa. Abâliyâ polè la todus. Abâliyâ polè la todus. Sè towa wah jân nget-nenget. Nompa' mobil kadhibi'. Ghi' ta' abinè, sè nompa' mobil pas klakson, din, niku, duh, cothot makè atèna. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mon ghânèka kan lakem, ya. Bâdâ makè bhârâng ta' nyaman bilâ la tadâ' è kaposang. Napa, kè? Ghighirrâ embu'. Embu' nè mon ghi' bâdâ kan segghut ghighir. Oh. Memang ngoca', "Jâ' mon embu' kana. Jâ' bâri' marè ghighir, ya ghighir polè." Ghuru ghu' lagghu' mon sobung omor kerrong sampèyan ka ghighir kan. Biyasa nembu' rè mon ghu' lagghu' la ghighir kangkol. Arè madâ' rèng ghighir kok. Jadi nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mangkana pompong masih ada, ayo ladhinin. Pompong masih ada, ayo syukuri. Pompong masih ada, ayo kita nikmati. Sanèka.